Яго нимо игуана Ижкарысь зоопаркын кыкетӥ арзэ улэ. Солэн туж тунсыко историез. Зоопарке сое Ижкарын улӥсьёс вайиллям. Квартираын пӧйшур эрико ветлэм. Соин туж лябӟемын, шабъяськем мугоро вылэм. Нош солы нимысьтыз террариум кулэ. А квартираын туж трос жуг-жаг, весь ваньзэ соос кылынызы бичало, окто, соин ик туж трос висёнъёс куто соос. Соин ик соослы кулэ инты определённый возьыны соосты. Вот ми сое, соос вайизы зоопарке. Татын солэн умой вольерез, лэсьтӥзы солы. Ижкарысь зоопаркын радъям научно-практической конференциын игуана сярысь нимысьтыз доклад лэсьтӥзы. Кызьы Америкаысь пӧйшурез квартираен возем бере, зоопаркын выльысь улонэ берыктӥзы. Али со эмъям бере чеберскиз, таза луиз. Конференциын ӝутэм мукетыз ужпум — со одӥг котыртэмын пӧртэм пӧйшуръёсты возён. Чапак та амал бордын зоопаркъёслэн азинлыксы, шуо тодосчиос. Инкуазьын пӧйшуръёслэн пӧртэм инстинктъёссы ужало. Соос кин ке сьӧры уисько, кинлэсь ке пегӟо, нош котыртэмын ас понназы уло. Огазеяса уло быдэс дуннеысь зоопаркъёсысь пӧйшуръёс пӧлын неврозэн герӟаськем шуг-секытъёсты палэнтыны луоз. Одӥг вольерын возён со туж умой, малы ке шуоно, со природаен ӵош соос пумиськыло, инкуазен со ӵош пумиськыло бере, но туж чаклано соос шоры, соос сьӧрын. Со али милям со мынэ только экспериментальный уж, и чаклало и ветеринаръёс но, асьсэ пудо утисьёс но. Зоопарк туннэ со пӧйшуръёсты учкон инты гинэ ӧвӧл, со тодосъя уж, со пӧртэм экспериментъёслы площадка. Отысь пӧйшуръёс луонлык сёто тодосчиослы сямъёссэс эскерыны. Со сяна, пӧйшуръёс вылын эскеронъёс ортчытыса, адями висёнъёсын нюръяськыны. Элькун зоопарк 5 ар тырмон юбилейзэ куарусён толэзе пусъёз. Соин учкисьёслы гужемлы трос паймымонзэ дасяло. Ӝоген выль улон интые выжоз сурикат семья. Толон гинэ соослэн пичиоссы вордскизы. Чехиысь вуозы тӧдьы кионъёс. Германиысь бертоз морж, кудӥз келямын вал отчы вазер пиньёссэ эмъяны. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.